KCTV, la wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali ka ba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor ni Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Da ki spah ngut ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Khliehtyrshi, hapoh ka jingïalam jong u waheh shnong u Bah Kitbok Rymbai, ki la ïamih paidbah ban ap pahara ïa ki trok kit ñiut ki ba wan na sor Jowai ban leit theh ïa ki ñiut ha ka dong Pangit, ka dong ka ba hap hapoh ka shnong Khliehtyrshi, West Jaintia Hills District. Ha ka miet sngi Thohdieng, ka Jowai Municipal Board ka la rai ban leit theh ïa ki ñiut ha ka jaka jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council ka ba don ha Khliehtyrshi, hynrei kane ka jingpyrshang ka la pulom noh namar ba ki paidbah nongshong shnong ki la mih ban pyrshah. Namar kane ka jingpyrshah jong ki paidbah, ïa ki trok kit ñiut jong ka municipal ki ba dap smam da ki ñiut la hap ban kit biang sha Jowai. To i leh na liang yong i man hadooh ni miet ryngkat wa kini ki paidbah, da ïoh skhiat iwa da em ki da ka mynsiem wow pyrshah jur ha jingïatoh wa kani ka jingthmu yong ka municipal u lynnoh ni jhep kamjooh wa ka district council da. Tang dei hini da ïaklam lang i, da ïoh lang i phi, da sakhi lang bha phi na liang ka press media leh, wa ka jingïaklam iwa ki district magistrate, tang manda, da poi ka chwa kut nin, tæ ki leh da uiñ ki, bad da kohnguh i jingpyrshah yong ki paidbah, tæ da uiñ ki na kani ka chnong yong i. Tæ i leh nin da hadien da lai ki, da pynluñ biang ki jhep sha Jowai. Dei mynta tæ da i leh da lai li wan i cha ki yung ki sem yong i. Tæ ha jingïatoh wa ne ka sngi, wa i ne yong i em de u poi pyrkhat i ne bha ki paidbah da lai ki jari kam jari jam yong ki. Tæ da ïaleh i jari kam jari jam. Tæ hadien wa da ïoh sñiaw wan i, wa wan nan ka public announcement na liang yong ka sorkar, wa u pynjari ïa ka 144 CrPC. Neibynta ini jhep ha Pangit na ong ki. Tæ neitei daw pynkhih win biang ka ïa i kam ki nongshong shnong. Ki paidbah da phone ïa nga bad da ong ki, hei, da em ki tæ ko kbai, da em tæ ko announce yow lynnoh biang ki ïa jhep. Tang nga ong lada kamtæ, lada toh iwa daw lynnoh biang ki, dang bha hi. Wei nga, nga chim o ka wi dang hi ka jingmut wa bha u lai chaitai, la toh skeu daw lynnoh ki, yow ïoh biang u ïaklam wa ki sa chisien. Tæ ha kani ka por, i ne ka liang yong i, i sñiaw iwa neibynta katu ka jingkbai yong ki, pynman ka ïa i bad pynkhyrngiat ka la ïa i ba kini ki bru ba ïa dang mut biang ki u la lynnoh biang ni jhep sa myntu chaitai cha Pangit na. Neitei daw wa kini ki paidbah sha rang wa kynthai, ka da ïamih ki ne ha kani ka madan, kiwa em sha rud sha kiar leh em hi, kiwa lai li bam li dih khamtam sha katai ka dukan. Tæ ki daw wan leh bun hi. Neibhah kat ka u man kattæ, kitai ki, ne ki wi ki wi ki dong leh da leh, da announce ki, da kbai, da khut paidbah ki. Tæ myntu na liang yong i, lada, da em leh ka jingpynkhreh yong i wow e jingthoh cha u DC, wa lada jia wa ka sorkar u wan biang ko u leh ïa bor hini, la jia wow mih ka mynsaw mynsnam hapoh ka chnong ka thaw. Kani toh nga ong, ka jingïoh roit yong ka sorkar bad ka jingkhleh toh u DC toh u chim ka jingkhleh. Kinu kinu ki paidbah ko ta kha ta mong, kinu kinu ki paidbah ko wa chem chitom neibynta u pyrshah ini jhep. Ka sorkar toh u chim ka jingkhleh neibynta ka jingsumar, neibynta ka ïa iwa jia hini myntu ka sngi. Tæ i ne liang yong i, i sñiaw iwa kam kiwa, kam ki nongïalam yong ka chnong, ha wa ki paidbah mynjur ki ha jingïatoh wa ni ka jhep, i la hap kohnguh i. Neibhah ha wa pynlai ka chnong ka thaw, hap pynlai kat kam ka jingkwah yong ki paidbah. Tæ kani ka por nga sñiaw mi u klam chibun byntin. Tæ i ne hini ïa yang i neibynta katu ka kbai ki ne step. Ïoh leh si bo daw uiñ biang ki sa chisien. Hynrei lyngba ka phone call ntu nga da phone ïa ka BDO kam ka district magistrate, wa la dooh nin miet ïaklam i. Ka jingjubab na liang yong ka BDO da ong ko wa katu ka jingkbai yong i toh u pyndep i ka yong nin. Neibhah chwa u poi situ nin me u kbai. Tæ kat wa kamtæ em toh kawa thmu lynnoh ne, ka u pyndep i ka yong nin. Tæ neitei daw man hon kattæ leh, kini ki paidbah yong i em ki ka jingartatien. Man i leh daw di, neibhah i leh, wa ïoh i nin leh nga lyngba ka phone call da ong ïa ki, miu pdiang ïa kani ka noh jhep wa bun ki u pyrshah. Hynrei kattæ leh nin miet dang wan ki. Tæ ïoh man ntu ji, ha jingïatoh katu ka announce leh. Wa hon ong ki ka ïoh wa kbai yong nin leh, bo ïoh leh si ka jingthmu yong ki daw wan biang ki sa chibet. Neitei daw ka jingwan yong kini ki paidbah, ïoh ïa emlang hini, toh u pyrshah biang la jia wan ki. Man kam u pyrshah ni miet, ne ka sngi leh kamtæ hi. Tæ ni liang yong ngam ïoh ong i wan i wan, tæ deiwa burom ïa phi ki press ki media, wa da wan cha kani ka bynta kawa wan chim ïa ka pynspread ïa kani ka khubor ha ka chnong ka thaw yong i. Tæ nga ai khublei ïa phi wa i wan ini hini me u mut ya leh thma ka sorkar, wan ini ne mynta u bichar ya hok, bad u yada ya ka jakhlia na ka chnong ka thaw. Tæ ini khublei chibon.